A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ, awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ chaw ceuˬ k'o yawˇ awˬ liˇ teh ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh ve, te liˇ te hk'aˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇhuˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve, laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve shaˉ hkiˆ naˇ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ htaꞈ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ liˇ teh ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Te liˇ te hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ pon a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi ve haꞈ caˉ daꞈ leh le, g'a kaˇ jaw chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve maˇ moˇ sheˍ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, mehˇ chawˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e tiˉ te chehˇ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Lawˇ pfuhˍ venˇ hk'aw k'ai leh kanˉ ca te caˇ e mehˍ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma htaꞈ a hkaw anˬ lawˬ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a, leuˆ yuˬ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve pa taw leh venˇ hk'aw lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ e tcuh ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ ca ve, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ geh awˬ kanˉ g'a ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ piˇ ve, caˇ tuˬ kaꞈ piˇ ve, oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha pa leh leh piˇ ve kanˉ htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ la ve ceˇ. Chi hpaˇ kanˉ te leh 20 hk'awꞈ gaˬ la leh yawˇ chi aˉ hk'awꞈ miˇ yaˇ geh k'oꞈ e gaˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw shaˍ hteˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Shaˍ hteˇ-oˬ, ngaˬ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh ngaˬ aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te shaˍ hteˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ pehꞈ laˇ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'a leh, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ yuˬ leh nawˬ k'oꞈ e hpehꞈ-aw ceˇ. Aˬ ma te chi hk'e k'oˆ leh k'oˆ, yawˇ g'aˇ kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ chi awˬ shaˍ hteˇ geh awˬ haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve pa taw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ yuˬ leh nawˬ aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'a leh nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve dawˇ hk'aˇ shehˆ maˍ piˇ laˇ ceˇ. Chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ ceh tiˉ nawˬ g'a leuˆ yuˬ ve mehˍ. Teˇ nyi ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ceˇ. Hk'e te leh chaw chi hpaˇ chi a shaˍ hteˇ piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ chi shehˆ maˍ leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yawˇ shiˍ ve ceˇ. Yawˇ shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ 20 hk'awꞈ kanˉ te ve pa taw leh, hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ yuˬ leh yawˇ ve miˇ yaˇ geh k'oꞈ e gaˇ ve ceˇ. Teˇ haˉ ma lonˉ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ nyi tiˉ piˇ a ve, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yawˇ dawˇ nyi ve, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ shaˍ hteˇ geh k'ai ve ceˇ. Shaˍ hteˇ-oˬ, ngaˬ dawˇ cheˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Nawˬ piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ shehˆ maˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ hteˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ hteˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi cawˇ jaˇ ceˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ ma le k'o k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ te ceˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ g'aꞈ te k'oˆ leh awˬ lawn peu teˇ maˬ piˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ shaˉ suhˍ, taˇ paˇ tehˆ k'oˆ leh, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ chi aˬ ma le k'o k'o, nawˬ nyi ma zuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ haˉ taˇ te hk'awꞈ k'oˆ leh, shaˍ hteˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, chaw chi hpaˇ dawˇ hk'aˇ shehˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, shaˍ hteˇ chi hk'aˬ hk'e te leh hehꞈ, nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu yehˇ tuˬ a ciˉ pehꞈ laˇ. Nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ kaꞈ shehˆ shiˍ piˇ laˇ. Hehꞈ chi ve nyiˇ shiˍ awˬ hk'e nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ meuꞈ a laˇ k'o caˇ mehˍ. Chi teˇ shiˍ awˬ hk'e nawˬ miˇ yaˇ geh gaˬ htaˇ caˆ mehˍ k'oˆ leh, hkaoˍmonˇ kaꞈ shehˆ shiˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te chaw chi hpaˇ chi yuˬ veu leh k'oꞈ-e ve ceˇ mehˍ le. K'oꞈ-e ve yoˬ. Teˇ taw hk'e gaˬ leh yawˇ yaꞈ k'aw maˇ dawˇ nawˇ ceˇ. 20 hk'awꞈ ve hk'awꞈ kanˉ te caˇ-oˬ ve pa taw leh yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Hk'e te chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti lo k'oˆ maˍ piˇ leh yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e g'a te k'oꞈ-e tuˬ ve, na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi a maˇ k'oˆ piˇ le k'o k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ, 20 nyi k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ leh, 5 nyi ceh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ haˆ haˆ k'oꞈ-e 5 nyi ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sha hteˇ piˇ-a ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ g'aꞈ te k'oˆ laˇ ve pa taw leh yawˇ dawˇ nawˇ la leh, 20 nyi k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ k'oꞈ-e leh yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw k'ai paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ sha taˇ teˇ ceuˬ hto laˇ ve ceˇ. A ma le k'o k'o, 5 nyi k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw chi awˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ pehˬ jaˇ ve ceˇ. Mvuhˇ a kaˍ hiˉ yuˬ lu yuˬ leh mvuhˇ a ceh yuˬ ve maˇ heˆ ceˇ, chawˇ a kaˍ tiˉ pehˬ ve ceˇ. Oˇ ve sha taˇ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ sha hteˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ sha hteˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ g'a ponˬ tehꞈ yawˇ bon chiˇ mvuh ve ceˇ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ yaꞈ k'aw k'ai ve, haˉ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw gaˬ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la leh yawˇ kaꞈ heuˬ jaˇ ve pa taw, haˉ kuiˬ awˬ hk'aw haˉ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ chehˇ ve, haˉ kuiˬ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ haˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'ai hpehꞈ la leh k'o k'o, taˇ hkuiˇ gaˬ leh awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a kaˇ ve ceˇ. Awˬ hkawˇ ve g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi pawˆ tu leh nyi-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ sha hteˇ dawˇ hk'aˇ piˇ-a ve htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, a shu yawˇ awˬ to a maˇ caˉ daꞈ k'o, taˇ shaˉ suˉ taˇ paˆ tehˆ mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ-a ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi k'awꞈ zuhꞈ-e ve ceˇ le. Zuhꞈ meuˇ k'awꞈ k'ai ve naˉ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ kuiˬ awˬ ve manager chi awˬ hk'a leh, oˇ ve hpaˇ a jaˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi-a ve ceˇ. Nawˬ aˉ nyaˇ htaˇ teꞈ chiˉ a kaˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve ceˇ le. Oˇ hpaˇ kaꞈ kaˇ-oˬ neˬ, nawˬ maˇ ca nyi laˇ ceˇ. Ngaˬ maˇ nyi ceˇ, ngaˬ haꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ, a ma ve awˬ hkawˇ le k'o, neˇ ma k'oˍ lonˉ kuˬ ve awˬ hkawˇ ceˇ mehˍ le. A ma te leh k'oˆ kuˬ ve awˬ hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve tawˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chi, oˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ ma k'oˆ ve chaw awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ, dawˇ cawˇ lawꞈ lawꞈ te leh daꞈ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e caw caw te daꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ g'uiˬ chaw ca g'aꞈ nyi ve yawˇ chi k'ai ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ taw gaˬ k'o hk'a leh, chaw a shaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ la ceˇ le. Cheꞈ pehˍ sheˍ ve naˉ le, cheꞈ ca sheˍ ve ceˇ. Shaˉ hteˇ piˇ ve tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ k'awꞈ g'a ponˬ taˉ ve yoˬ. Maˇ maw maw yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ vuiˇ maˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yehˬ haꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma k'awꞈ g'a mawˬ leh k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma geh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve ceˇ le. Yawˇ ve laꞈ k'aˉ hk'aw k'awꞈ k'oˆ leh yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo yawˇ beuꞈ jaˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ g'aꞈ yawˇ k'ai leh dawˆ pehˍ a, nyiˇ g'aˇ g'aˇ dawˆ pehˍ a tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ leh k'ai a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hteˇ piˇ-a ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ taˇ te hk'awꞈ taˇ dawˇ cheˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˇ la ve, chi htaꞈ pa taw oˇ teˇ haˉ chi yawˇ aˉ hk'awꞈ maˇ k'oꞈ-e ceˇ. Aˉ hk'awꞈ maˇ k'oꞈ-e oˇ yaꞈ k'aw, hk'aˆ jaˇ awˬ ceh yawˇ haˉ leh mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti la htaˇ leh, yawˇ aˉ hk'awꞈ k'oꞈ-e ve, k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yehˬ miˉ htawˇ piˇ-a ve, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chaw yehˬ miˉ hpaw la ve, yehˬ shehˍ hpaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh hawˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma chaw ha lehˬ jaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ chi ha lehˬ maˇ g'a ceˇ. Aˉ nyaˇ htaˇ nawˬ geh chehˇ ve a shu le ceˇ. A ma ve a k'oˆ gaˇ ve le lawˇ hpfuhˍ. Aˉ nyaˇ htaˇ nawˬ geh teˇ geh chehˇ leh nawˬ a k'oˆ-a ve a shu le tehꞈ na nyi piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ ve lehˬ nawˬ yaˇ paˍ yoˬ ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ leh heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve hk'awꞈ kanˉ te htaˇ nawˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ geh lo yaˇ cawˬ-a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve hpaˇ lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ 20 hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ lo nawˬ ha kanˇ ti yeˬ ve awˬ hk'aw lo lonˉ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ yawˇ ha lehˬ jaˇ ce mehˍ le. Shaˍ hteˇ piˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve miˇ yaˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve, shaˍ hteˇ piˇ-a ve hkaoˍmonˇ shehˆ shiˍ teˇ shiˍ miˇ yaˇ geh caˆ mehˍ k'oˆ piˇ-a ve oˇ ve htaꞈ yuˬ laˬ leh, aˉ hkehˉ hk'aw keu leh aˉ hk'aw te leh shawˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, heh kuˉ-e hk'a paˆ ce, hkaˆ maˍ maˍ naˉ ne le, heh kuˉ-e hk'a paˆ leh yawˇ shawˆ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shawˆ maˇ g'a nyi-a leh, shi awˬ baˉ liꞈ keu-a ve law ce le. Shi keu-a ve liꞈ k'oˆ-a teˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve ce a ma le. Chi ve lehˬ, nawˬ 20 hk'awꞈ te-a ve g'aˇ hpfuhˇ leh hk'aˇ hawehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, bvuhꞈ keu-a ve liꞈ teˇ k'oˆ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw le, chi hpaˇ lehˬ, shaˍ hteˇ piˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw leh ha lehˬ ha k'a miˇ yaˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ ve, paw sha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ hteˇ chi lehˬ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ tehˆ k'awꞈ hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve chi hpaˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ shiˉ le le yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, liꞈ hpu hk'aw awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi hpaˇ lehˬ, shaˍ hteˇ piˇ ve dawˇ hk'aˇ na yuˬ ve pa taw, miˇ yaˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ, ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ chi htaꞈ BC 1400 lehˬ ngaˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi a shu le k'o k'o, Moˉseˍ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 28 chi lehˬ, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw g'aˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ leh nyiˇ taw pehˍ laˇ ve g'a mawˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ taw chi, ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw g'aˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Siˉ paw yeˬ, luˬ mvuh yeˬ, caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ taw teˇ taw hk'e maˇ na yuˬ ve chaw g'a hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ taw ehˉ 15 te leh 68 hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ ceh bvuhꞈ piˇ-a ve laˇ k'o k'o, maˇ heˆ-aˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 28 hk'a peu-eˬ g'aw piˇ-a nyi le. Awˬ taw nyiˇ taw pehˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, na yuˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, maˇ na yuˬ k'o G'uiˬsha hkui ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le, maˍ laˇ chehˇ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ taˍ laˬ ve yoˬ le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw cehˬ loꞈ-e taˉ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te. A shu yawˇ a loˍ ceh tiˉ te ve, miˬguiˬ yaˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ tsuhˇ baˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve, shu ceˬ te chehˇ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a shu htaꞈ kuˬ yuˬ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ ceˇ. Yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ceˇ. Shu fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ, yawˇ geh lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ tuˬ, yuˬ tawˆ piˇ leh, k'ehˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ gaˇ a ceˇ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la tuˬ chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ shiˍ ve chaw maˇ heˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ laˇ g'a tuˬ le k'oˆ leh, Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve ceˇ. Nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve yoˬ. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh k'ai leh, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ leh, k'awꞈ na nyi laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ g'a k'awꞈ hk'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ leh, Moˉseˍ chi awˬ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpaw. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ hui awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui ve G'uiˬsha ngaˬ geh laˬ ve, ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ peuˬ. Fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la tuˬ, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui na tuˬ yoˬ ceˇ. Na tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai ca k'oˆ piˇ ceˇ. Heˍbrehˇ chaw hui ve G'uiˬsha ngaˬ geh laˬ ve shehˆ nyi veuˇ ve heh puiˉ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai leh a hkaw-anˬ caˇ lawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'ai tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu fawˉ mehˍ ve hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Moˉseˍ chi awˬ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ te puiˉ k'oˆ leh maˇ ju chehˇ-a law le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ lehˬ Moˉseˍ chi awˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ-oˬ ve, shiˍ tawˆ la piˇ leh hk'aˬ gaˬ la le k'oˆ k'o, Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te leh awˬliˇtawˇhkawˇ chi 10 hkawˇ piˇ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha lo awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ tcuh gaˇ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, chaw yaˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve ceˇ. Venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ gaˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ na yuˬ, awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon shonˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi Moˉseˍ aꞈ cuˇ leh awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve bon htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon, awˬliˇtawˇhkawˇ chi teˇ hpaˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ taw k'awꞈ pehˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ leh, nyiˇ taw k'awꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˍ ve, hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ laˇ? Caˉ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ ma le, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ ceˇ. Aˬ ma te leh, G'uiˬsha meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ chi teˇ maˬ awˬ lawn peu piˇ ve leh nawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ tehꞈ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hpanˍ laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi haˍ jaˇ leh haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma naˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu haꞈ g'aˇ va tuˬ le? Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve mehˍ. Nawˬ teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ naˉ ne le. Ngaˬ hui a kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, haˍ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ g'aˇ va mehˍ, nawˬ geh ngaˬ chehˇ a ve mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˬ piˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ k'oˆ a le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui ceˇ. Chi ve awˬliˇtawˇhkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ te leh mawˬ maˇ g'a ve pa taw, shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ eh 24 awˬ hk'aw a maˇ k'oˆ a le. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ puiˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ ma dawˇ chehˇ le. G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ la leh bon hkawˇ na chehˇ a ve yoˬ. K'aˇ muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ ma uˉ peunˍ chehˇ le. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ te leh mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha geh g'aˇ va tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma le. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yonˍ geuˆ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ g'a k'oˆ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi suhˍ nyi cawˬ ve le. Shinˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ te tuˬ aˉ hkaw aˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shinˉ nyi teˇ nyi chi awˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve, awˬ nyi chi awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve le. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, shinˉ nyi chi ngaˬ choˬ k'ai cawˇ ve, oˇ k'ai cawˇ ve, shinˉ nyi teˇ nyi teˇ ngaˬ yonˇ piˇ yehˇ leh aˉ hk'aw g'a chehˇ cawˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ a ve, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ ce k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui laˇ mehˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ ce. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˆ yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve. A ma te leh, yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ k'ai, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ pui k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e lehˬ, ngaˬ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ jaˇ le. Hk'a maˇ haiˬ kaꞈ haꞈ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ jaˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ ce. A lo chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ te g'a jaˇ neˬ. Ngaˬ ve hkui sheh k'ai leh ngaˬ ve laꞈ sheh te leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ jaw. A shu yawˇ awˬ to dawˇ chehˇ ve le chi teˇ hkui. Ngaˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˆ pehˍ jaw leh, ngaˬ lehˬ chi lehˬ ngaˬ te g'a jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ oˇ hkui sheh k'ai leh laꞈ sheh te leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi nyi ma nyi ve law. Hk'e ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chi a lo chi hpaˇ k'o ngaˬ dawˆ pehˍ gaˇ jaˇ. Teˇ nyi ve chaw hk'aˬ nyiˇ chi g'a dawˆ pehˍ naˍ maˇ shiˍ ngaˬ hui le. Co ha hpawˇ lo nyi k'o, ngaˬ hui chi ve teˇ maˬ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi nyi bawˬ ve caˇ ve htaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ le. Nyi bawˬ ve leh caˇ ve chi htaꞈ jaw k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ nyi ma taˍ leh maˇ tiˇ pehˍ le. Maˇ tiˇ pehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nyi bawˬ ve caˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la piˇ, jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ jaw k'ai g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve mehˆ shiˍ te leh ngaˬ hui nyi g'a ve yoˬ. Tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, shu na sha ve tawˇ ngaˬ hui yaw puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ maˬ teˇ maˬ, nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te. Chi teˇ k'o ngaˬ hui na g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ miˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haˉ chaw maˇ g'a te tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ paˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh ngaˬ bon yaˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nu ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon ca maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'ai sheˍ-oˬ. Chi ve ga laˇ mehˍ, oˇ ve ga laˇ mehˍ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ a maˇ loˍ le. Vuiˬ laˇ mehˍ, te laˇ mehˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw loꞈ la. Bon hpawˇ kaꞈ haˉ chaw te k'ai-oˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ yonˍ yeˬ ve hk'aw lo, co ha a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve awˬ to co ha maˇ hpaˆ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ ne le. Yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ. Shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ yuˬ. Chi teˇ k'o ngaˬ hui na g'a-oˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve hk'aw aꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ chi loˍ ve law le. Shu yonˍ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˆ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ ce. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon teˇ yanˇ hkanˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'o yaꞈ piˇ, yawˇ suh kaꞈ, yawˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui maˇ cawˬ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ law le. တရားမျှတမှု maˍ kaˍ meuˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve le. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ le. တရားမျှတမှု maˍ kaˍ meuˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ chi aˬ ma lehˬ, shu mawˇ shu jehˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ laˇ. Shu mawˇ htaꞈ taˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ k'oˆ leh, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ aꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi ve 10 hkawˇ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a htaˇ kaꞈ maˇ leuˆ k'ai leh le na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 te leh 38 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma awˬ lawn g'a mawˬ leh k'oˆ k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve tawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ awˬ lawn, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'o, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ. Ngaˬ hui ve seˆ kuˇ, ngaˬ hui ve saˍ daˆ, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ 15 te leh 68 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Chi aꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.